ମା ସମଲେଇ ଛୋଟ ଏକ ମିନି ବ୍ଲଗକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଗୁଡ ଇଭିନିଂ ଫ୍ରେଣ୍ଡ୍ସ। ମୁଇଁ ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଅଛେଁ, ଆପଣମାନେ ବି ନିଶ୍ଚୟ ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ। ଏହା ମା ସମଲେଇଙ୍କ ଠାନେ ମୋର୍ ପ୍ରାର୍ଥନା। ଦେଖୁନ୍ ମୋର୍ ବ୍ଲଗକେ। ମୁଇଁ ସବୁଦିନେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ରାମ ମନ୍ଦିରକେ ନେଇକରି ସବୁ ଦେଖଉଥିଲି, କିନ୍ତୁ ଆଜି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଖେଇ ପାରି। କାଁ କରି ବେଲେ ମୁଇଁ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ପଲାଲି। ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ମୁଇଁ ଏଥର ଝାରସୁଗୁଡ଼ାର ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଦେଖାମି। ଇଟା ଡୁମଲିପାଲିଟା ଗୁଟେ ଥିଲା, ଝାରସୁଗୁଡ଼ାରେ ବୁଇ ଅଛେ, ସେନ୍କେ ଯିମି। ବେଦାନ୍ତରେ ଯାହା ହେବା ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସକାଲୁ ମୁଇଁ ପାରୁଟି ଗୁଟେକେ ଗାଈ ଘିଅରେ ସେକି ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ଲାଲି ଚାହା ଟିକେ ମାଉସୀ ଲାଗି ଯେନ୍ ବନେଇଥିଲି, ମୁଇଁ ବି ଟିକେ ପିଇ ଦେଇଛେଁ। ଇଟା କାଲିର ଭିଡ଼ିଓ ଥିଲା ତ, ହେଥିର୍ଲାଗି ଇଟା ଆଜି ଯାଉଛେ, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ଇଟା ଝାରସୁଗୁଡ଼ାରେ ଅଛେଁ। ଏଥର ଝାରସୁଗୁଡ଼ାର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବେ 2-4 ଦିନ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ମୁଇଁ ଯାଉଥିଲି, କିନ୍ତୁ ଯାଇ ନାଇଁ ହୁଏ ଆରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ପାରେ। ଦେଖୁନ୍, ବେଶୀ କିଛି ରନ୍ଧାବଢ଼ା ବି ନାଇଁ କରିଥାଇ ମୁଇଁ, କାଁ କରି ବେଲେ ମନ୍ଦିର ଯାଉଥିଲି କିନି, ସେଥିର୍ ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଦୁଇ ଫାଲ୍ କରିଦେଇ ଗାଈ ଘିଅ ଟିକେ ଦେଲେ ସଫ୍ଟ ବି ହେସି, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବି ଲାଗ୍ସି, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ମୁଇଁ ଖାଇ ଦେଇଛେଁ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗିଛେ। ତାପରେ ମୁଇଁ ଆଲୁ ଟିକେ ସନ୍ତଲିଛେଁ, ଏଇଟା ବ୍ରେକଫାଷ୍ଟରେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି, ମିର୍ସିଙ୍ଗା ପତର୍, ଜିରା ଦେଇ ଦେଇକରି କଲବେ ବେଲେ। ତାପରେ ଭାତ ଟିକେ ଟିକେ ରାନ୍ଧିଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାପରେ ମୁଇଁ ପୁଟଲ୍ ଟିକେ ବି ତରକାରୀ କରିଛେଁ, ପୁଟଲ୍ ତରକାରୀ କରିଛେଁ। କମ୍ କମ୍ ଆମେ କରସୁଁ, କମ୍ କମ୍ ଖାଏସୁଁ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତାପରେ ମୁଇଁ କରିଛେଁ ଭେଣ୍ଡି ଖଟା। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ଟେଷ୍ଟି, ସୁନ୍ଦର। କଅଁଲି କଅଁଲି ଭେଣ୍ଡି ଆନିଥିଲେ ବଜାରୁ, ମୁଇଁ କରିଦେଇଛେଁ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଦହି ଭେଣ୍ଡି କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ଫୁଟୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, 300 ଗ୍ରାମ ଭେଣ୍ଡି ମୁଇଁ କରିଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସୁର୍ଷୋ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ଟମାଟୋ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। କେତେ ସୁନ୍ଦର କରି ରାନ୍ଧିଛେଁ ଦେଖବେ। ତାପରେ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଲେ କାଁ ହେସି କି ଟମାଟୋଟା ସିଝି ଯାଏସି ବହୁତ ଜଲ୍ଦି, ଲୁଚା କୁଚା ହେଇଯାଏସି ପୁରା। ଏଇଟା ଯଦି ନାଇଁ ଯଦି ସିଝବା ବେଲେ ହେବା, ଏବେ ତ ଫିର୍ ବି କେନ୍ତା ଯେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଭାବେ ନାଇଁ ସିଝି ପାରବା, ଟିକେ ଟିକେ ଟାନ୍ ଟାନ୍ ରହୁଛେ। ତାପରେ ମିର୍ସିଙ୍ଗା ପତର୍ ଟିକେ ମୁଇଁ ଛୋଟ୍ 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 କରି କୁଟ୍ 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 କରି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଇ ମିର୍ସିଙ୍ଗା ପତର୍ର ବାସ୍ନାଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦେସି ଖଟା ଆଇଟମ୍ ମାନଙ୍କୁ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ପ୍ରାୟ ଲଗାସି। ଉପମା ଫୁପମା ସବୁଥି ପଡ଼୍ସି, କିନ୍ତୁ ଖଟା ଆଇଟମ୍ରେ ମିର୍ସିଙ୍ଗା ପତର୍ ଟିକେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେସି। ଧନିଆ ପତର୍ ବି ଦେସି। ଦେଖୁନ୍, ତାପରେ ଭଲ୍ସେ ଯେତେବେଲେ ସିଝି ଯାଇଛେ, ତାପରେ ମୁଇଁ କାଣା କରିଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା, ହଁ, ଭଲ୍ ଭାବେ ସିଝି ଯାଇ, ତାପରେ ହଲ୍ଦି ଚାମଚେ, ତାପରେ ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଚାମଚେ, ଅଧା ଚାମଚ ଦେଇଛେଁ, ଚାମଚେ ନାଇଁ, ଅଧା ଚାମଚ। ଏଇଟା ନାଇଁ ରାଗ କରେ। ଧନିଆ ଗୁଣ୍ଡ ଚାମଚେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ଭଲ୍ସେ ମୁଇଁ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଏଇଟା ଯଦି ନାଇଁ ସିଝବା ବେଲେ ନାଇଁ ହୁଏ, ଢେମଣା ଢେମଣା। ଏଇଟା ମୁଇଁ ସୁର୍ଷୋ ଆର୍ ଅଦା, ଲେସୁନ୍, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଦେଇକରି ମୁଇଁ ପେଷ୍ଟଟେ ବନେଇଥିଲି। ଆଉ ସେଟା ଏଇଟା ମୁଇଁ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଦେଇଦେଲି। ପହେଲା ଟମାଟୋକେ ଭାଜିଲି ଥିଲେ କି, ଆଉ ଡାଇରେକ୍ଟ ଯଦି ସୁର୍ଷୋ ମସଲାକେ ଯଦି ଭାଜବେ ବେଲେ ଟିକେ ପିତା ଲାଗ୍ସି, କାହାକେ କେନ୍ତା କିଏ ଜାନେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଦହି ବ୍ୟବହାର କରିଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ମିଲ୍କି ମୁର ଦହି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଦହି ଭେଣ୍ଡି ତ କର୍ମି, ଦହି ତ ଦରକାର ହେବା ହିଁ ହେବା। ମୁଇଁ ମିଲ୍କି ମୁ କମ୍ପାନୀର ଦହି ୟୁଜ୍ କରିଛେଁ। ତାପରେ ମୁଇଁ କର୍ଡ଼ି ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। କର୍ଡ଼ି ତାର୍ ବାସ୍ନା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦେସି ଇଥିରେ, ଦହି ଭେଣ୍ଡିରେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପୁରା। ଦେଖୁନ୍, ତାପରେ ମୁଇଁ ଇଟା ଭେଣ୍ଡିକେ ଭାଜିକି ରଖିଥିଲି, ନାହେଲେ ନାଲୁଆ ନାଲୁଆ ହେସି କିନି, ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଇଟା ଡାଇରେକ୍ଟ ରାନ୍ଧି ନାଇଁ ହୁଏ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ବାଧ୍ୟ ହେଇ ଟିକେ ପହେଲା ତାୱାରେ ଭାଜବାର୍ ପଡ଼୍ସି। କିଏ କିଏ ଛାନି କରି ବି କରସନ୍, ମୁଇଁ ତ ଛାନି କରି ନାଇଁ କରେ। ପ୍ରାୟ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ ମୋର୍ ଆଇଟମ୍ ମାନଙ୍କୁ, ମୁଇଁ ଛାନି କରି ତେଲେ ନାଇଁ କରେ, ଯେନ୍ଟା ବେଶୀ ତେଲ୍ ଲାଗ୍ବା, କମ୍ ତେଲ୍ ୟୁଜ୍ କରସି। ଦେଖୁନ୍, ଇ ଆଇଟମ୍ଟା କିନ୍ତୁ ସୁର୍ଷୋ ତେଲ୍ରେ କଲେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତାପରେ ଦହି ମୁଇଁ ଗିନେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, 50 ଗ୍ରାମ୍ରୁ 100 ଗ୍ରାମ୍ ତକ୍ ଏନ୍ତା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ତ ହେନ୍ତେ ବି ନୁନ୍ ପଡ଼ିଗଲେ ଦହିଟା ଫାଟି ଯାଏସି ଆର୍ ପାଣି ହେଇଯାଏସି। ଏ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୁଇଁ ଏଥିରେ ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଦେବାର୍। ତାହେଲେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହେତି ଚାଲିଛେ ସେତ୍କି ବେଲୁ ରନ୍ଧା। ହେନ୍ତେ ବି, ଏନ୍ତେ ଖାଇଲେ ବି ଇଟା ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ଯେହେତୁ ଟିକେ ଝୋଲ୍ ଟିକେ କର୍ମି, ସେଥିର୍ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ। ମୁଇଁ ତ ଆଜି ଦାଏଲ୍ ରାନ୍ଧି ହିଁ ନାଇଁ ଏକା। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ। ମୁଇଁ ଏଟା ପୁଟଲ୍ ତରକାରୀ କରିଦେଇଛେଁ, ଭେଣ୍ଡିକେ ଭେଣ୍ଡି ଖଟା କରିଦେଇଛେଁ, ଆଲୁ ସନ୍ତୁଲି ଦେଇଛେଁ, ବଡ଼ି ପାପଡ଼ ଛାନି ଦେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ। ଆପଣମାନେ ବି ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଥରେ କରୁନ୍ ଆର୍ ମତେ କମେଣ୍ଟରେ କହେବେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଦେଖୁନ୍। ମୁଇଁ ଏଟା ହଟକେସ୍ରେ ରଖିଦେଇଛେଁ, ଖାଏଲା ବେଲ୍କେ ଗରମ୍ ଲାଗ୍ବା, ଟିକେ ଟିକେ ଗରମ୍ ଗରମ୍ ଲାଗ୍ବା, ଚେଁ ନାଇଁ କରେ, ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ହଟକେସ୍ରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ୍ ଜିନିଷ୍ ରଖିଦେସି। ଦେଖୁନ୍, ମତେ କମେଣ୍ଟରେ କହୁନ୍।